Pour le Toto Total, on va pas jouer ici au théâtre, mais on va proposer aux enfants un atelier de parkour juste derrière, dans le petit jardin du théâtre de Champ Fleuri. Au lieu tout le temps bann marmay i vien regard anou pou le Total pou pratik le parkour, la, nou invit le bann marmay à venir faire du parkour avec nous. Nou la konstrui bann toi, bann mir, bann ti bar de fer pou le bann marmay i sot, mont, desann, koi, kom dan Yamakasi, koi. Et c'est vraiment une grande expérience parce que au début même, quand on a commencé devant le parvis, nou noré jamé, jamé pansé ke un jour nou sa joué dan le téat é nou sa fé sa, justeman, nou sa fé une tourné dan tout l'île. Et là, aujourd'hui, pour le festival Toto Total, i propoz anou d'aller justement en décentralisation Mayotte-Maurice pour le bann gran événman i se pas à Mayotte, pour le grand événement Hip Hop Evolution. Alors que ça, c'est un truc que l'équipe a toujours voulu y participer, et maintenant, nou partisip, nou fé, koi. Bin, mi na jist un ti trin pou dir le bann marmay na justeman un rèv, sirtou, c'est vraiment ce ki lé possible. Il faut juste y croire, quoi, et foncer, foncer, foncer. De toute façon, plus devan, na toujour un trin pou gagné, koi.